अरे सारे, बोल बोल, तोका हम मार डारी कि तोरे साथे हम का करी? बताओ, बोल, का करी? कि ऐसे तोका पेड़ो बांध के 2-3 महीना छोड़ दी, यहीं तो खड़े ऐसे सुखाए जा आमे कुसली गतिन। बताओ बताओ, बोल बोल, तोका ऐसे 2-3 महीना लटकाए रही पेड़वा पा? अरे ढेलई भैया, हमसे गलती होइगा, बहुत बड़ी गलती होइगा। हम नाई जानत रहन कि इतना खतरनाक आदमी तू निकरबो। माफ कर दो ढेलई भैया, माफ कर दो हमें। गलती इंसाने से होत है, सबसे एक बार गलती होइ जात है, एक बार हमें माफ कर दो ढेलई भैया। गलती का माफी दे डारो भैया, और कुछ ना करो। हमरहू छोट छोट बाल बच्चे हैं भैया, परिवार हैं भैया। मार डरबो तो कैसे सबका पालब पोसब भैया? एक बार हमें गलती की माफी दे दो भैया। नाई सरऊ, तू हमें ई बताओ कि तोय हमसे रुपयवा ऐंठ लिए, तोय हमें पहाड़ा पढ़ाए पढ़ाए के। जब हम तुसे कहत रहन कि यमहा कुल मा हम नाई बाझब, तब तू एक से एक जुगाड़ हमें बतावत रहो, एक से एक बुद्धि देत रहो कि तोहार पैसवा यस हो जाई, तोहार पैसवा इतना हो जाई, तोहार पैसवा चार गुना हो जाई, तू रातों रात करोड़पति हो जाबो। तो आखिर गए कहाँ? अपने पिछोड़ो में डाल लिहो कि रुपयवा तू खाई लिहो? तू मने एकर हमें जवाब दो, मने तुहें खाली आपन परिवार देखात है, हमरे परिवार ना है? तू सरऊ मार्यो हमें कंगाल कर डार्यो। कोट पैंट पहन के एसी वाले कार में घूमत रहन, एसी वाले घर में रहत रहन, और तू सरऊ जोन है, हमें आज मड़ई में रहे मजबूर कर दिहे हो। और हमरे देही पर देखो, लुंगी और एक ठो बंडी है, तब तुहें नाई दिखाई पड़त है कि येनहू के परिवार है, और आज तुहें आपन परिवार याद आवत है। हमरे परिवार पर तू नाई ध्यान दियो तो तोहरे परिवार पर हम कैसे ध्यान दी, बताओ? बोल, कैसे तोका हम छोड़ दी? बोल। खबरदार ढेलई, तुहें खबरदार करी थन, अगर तू नरदाहे का यक्को झापड़ मार दियो वो, या उनके देही पर यक्को खरोच आई गई हुई, तो ई जान लियो कि तोहार खटिया खड़ी और बिस्तरा गोल कर देब। तोहरे लोग के जितनी गर्मी है, उतार डारब सारी गर्मी, एका जान लियो। अरे यार, छोड़बो उन्हें कि नहीं? छोड़ तू। का छोड़ दी हो पेलई बाऊ? का छोड़ दी और काहे छोड़ दी? तू यह झगड़ा में ना पड़ो, तब्बे तोहरे लिए सही है। जाओ, चल जाओ पेलई काका, हमरे मुंह से कुछ उल्टा पलटा सुने क कोशिश ना करो। आप यह गांव के बड़ बुजुर्ग हो, आपके सम्मान करी थन, आप सबका सद्बुद्धि दियत हो, आप सबका रास्ता देखावत हो, यही नाते कही थन, आपके सम्मान करी थन। आप चला जाओ, यह पचरा में आप ना पड़ो, नहीं तो हमरे मुंह से कुछ उल्टा सीधा अब्बे निकल जाई। नरदाहे के ओर से बिल्कुल कुछ ना बोलो काका, आप चला जाओ, यह पचरा में ना पड़ो, हम यह चाही थन। अरे अच्छा ढेलई भैया, रिसिहा ना परो। अब तू बतिया काव है, कौन मैटर है, काहे इतना रिसियान हो, यका तो बताओ। कि ऐसे तू केहू का बेचारे के पेड़े में बांध दियत हो, गर्मी के महीना चलत है, लूह बरसत है, ना ओका पानी दियत हो, ना ओका खाना दियत हो, तो ऐसे कैसे काम चली? भगवान ना करे कि ओकरे साथे अब्बे कुछ उल्टा पलटा हो जाए, अब्बे मर मरा जाए, तो बाबू जोन तोहार 2-4 बीघा बचा है और उहो कुल रोडे पा आए जाबो, भीख मांगे क कगार पा आए जाबो। तो ऐसन काम ना करो कि भैया तुहू के तकलीफ हो और दुसरो के तकलीफ हो। मैटर का हो, बतिया का हो, ओका पहले बताओ हमरिन का। काव भय पूछत हो? काव बताई, काव नाई भय? काव काव नाई ये किहिन हमरे साथे। ये दौर दौर रोज हमरे घरे आवत रहे। ढेलई भैया, यमहा स्कीम है सेल्स मार्केटिंग में, तू इतना रुपया लगाओ, 10,000 रुपया लगइबो तो 20,000 रुपया मिली, 20,000 लगइबो तो 40,000 मिली, और 40,000 रुपया लगइबो तो 80,000 रुपया मिली। ये हमरे पीछे परि परि के, यनसे कही कि यमहा कुल रुपया हम नाय लगाइब, लेकिन ये हमरे पीछे परि परि के रुपया डबल करे के लालिच देखाइन। लालिच देखाए देखाए के हमसे ये 15 लाख रुपया ऐंठ डारिन। हमार घर बिकाई गए, हमार खेत खरियान, गाड़ी मोटर, सब कुछ बिकाई गए। यहाँ तक ई हाल आई गए हमार कि लुंगी और बंडी में हम खड़ान। कब्बो देखे रहो तोरे सब लुंगी और बंडी में हमें? तो का करी इनके साथे, बताओ हम? जब ये हमें मारिन, उछिंद कइ डारिन, कुल घर दुआर, हमार प्रॉपर्टी सब बेचवाए डारिन। मने हम अपने लड़कन के कैसे पढ़ाई लिखाई, कैसे पाली पोसी? अब तोरे ही सब बोलो। अरे तो ढेलई भैया, हम तुसे ई थोड़ो ना कहे रहेन कि अपन गाड़ी मोटर और जमीन जायदाद कुल बेच के रुपया हमें दे दियो। हम तो ई सोचत रहन कि ठाट बाट में रहत हो, रुपया होई तोहरे लगा, तब तो तू रुपयवा जमा कर देबो। हम ई थोड़ो ना जानत रहन कि अपन गाड़ी मोटर घर दुआर कुल बेच के तब रुपयवा तू जमा करबो, डबल करे के चक्कर में। अरे भैया, रुपयवा डबल हुअत है, लेकिन उमा टाइम लागत है, ओकर समय सीमा निर्धारित हुअत है कि इतना समय लागी तब डबल हुअत है। समय सीमा पूरा हुए के बाद, उ रुपयवा डबल हुए के बाद तुहें मिली। सार नहीं का, तू चुप्पे रहो, चुप्पे रहो, नहीं भलवा मार देबे और चला जाबो यह धरती से तू। बिल्कुल चुप रहो, बोलो ना यक्को लफ्ज, नहीं तो अब्बे यमलोक भेज देब तुम्हें। ये बताओ ढेलई कि जब नरदाहे तोहरे घरा आए रहे, तो वह ई कहे रहे कि अपन गाड़ी मोटर ट्रैक्टर टाली ऐसो आराम के जिंदगी कुल बेच के तब रुपयवा जमा करो, कि तोहरे लगा जवन हुए तौन जमा करे कहिन रहा? ई बताओ हमें, यकर जवाब दियो तू। नाई, तू बतिया तो बिल्कुल सही कहत हो पेलई बाऊ, वह हमसे बेचे क कुछ नाई कहिन रहा, वह हमसे खाली पैसवा जमा करे क कहिन रहा। लेकिन ई बतिया बताओ काका कि पैसवा जमा भय है तो ओका निकरहु क तो चाही। एक बात तू सुन लियो ढेलई, तू ज्यादा जबरदस्ती पेले कोशिश ना करा करो, जानियो? जब तू पैसा जमा किहो कहूँ, चाहे तू बैंक में जमा किहो, तो बैंक में भी 5 साल का होता है एफडी। फिक्स डिपॉजिट आप करोगे तो 5 साल बाद पैसा डबल होके मिलता है। एक बात बताओ हमको, अगर मार्केट में आप पैसा लगाए हो, उससे आदमी का फायदा नहीं होगा तो तुमको कैसे दे देगा? ज्यादा जबरदस्ती पेले कोशिश ना करो ढेलई, नहीं तो अब्बे 100 नंबर बुलाई देबे और अब्बे सब धरा का धरा रह जाई और कोनो अब्बे सबूत ना है कि तू इन्हें पैसा दिया हो। पुलिस आ जाई तो अब्बे जेल में जाके चक्की पिसबो, अब्बे कुल कानून सब निकल जाई। छोड़ो उसको, छोड़ो, बदतमीज कहीं के, छोड़ो। मने पेलई बाऊ, तू हमहीं का दबावत हो। मने हमार पैसवा डूब जाए तो वो अच्छा है, हमार बाल बच्चे भूखे मरे वो अच्छा है? तू ही बताओ पेलई काका, मने ई अच्छी बात है? अरे नाही नाही ढेलई भैया, हमरे ऐसे कैसे सोच सका जात है? अरे नरदाहे ई थोड़ो नाय कहत हैं कि तोहार पैसवा नाय देबे, लेकिन एक समय सीमा होत है, तोन समय सीमा पूरा होइ जाए देउ, ओकरे बाद तुहें पैसवा डबल कइके दीहें नरदाहे। काहे परेशान हो? अब जैसे नरदाहे तोहरे यही गाँव के हुए, और गाँव के तो छोड़ो, तोहरे चचियरा भाई हुए, तो ये अच्छी बात नाय है। उन्हें पेड़े में बांध के लटकाए हो, ये गलत बात है। अब जैसे समय सीमा उनके पुरियाई जाई तो तुहें रुपया लाय के दे दीहें, और ना दीहें तब बतायो, ओकरे आगे हमरे कार्रवाई करा जाई। ई थोड़ो ना कहत है नरदाहे बाऊ कि रुपयवा हम नाय देबे। खोल दे उन्हें बेटा, उन्हें गलत बात, यहीं धुपवे में हियन ऐसे लटकाए हो, कलहर जइहें वह, आमे कुसली गतिन सुखाई जइहें। छोड़ दो उन्हें, छोड़ दो। ठीक है काका लोग, छोड़ तो देई थन, लेकिन अगर हमार रुपयवा दूना कइके यह नाय दीन तो हम तोहरे ही लोग से वसूलब, यका जान लियो काका। तोहरे लोग आज इनके बड़ा हिमायती बनत हो ना, तो अगर ये रुपयवा हमें नाय दीन तो तोहरे ही सब देबो। तोहरे ही सब जिम्मेदारी लियो एकर, तब हम इन्हें खोल देथन।